Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Ka'ansaj ich najil. U ya'abil bix u tuukul wíinike' ku taal ti' bix yéetel ba'ax ku kanik tu yotoch yéetel tu najil xook. Tak ka káaj u yantal najil xooko'obe' ya'ab ba'ax k'expaj ichil u kuxtal wíinik, bey xan ti'al u kajnáalilo'ob le xóot' lu'uma'. Ka'ach úuchile' maayao'obe' ku nojba'alkuntiko'ob u ka'ansajil kuxtal ti' wíinik, ko'olel wa xiib kéen síijik tak tu k'iinil u kíimil. Je'el bix u nojochtale' jejeláas meyajil ku beetik. Yaan bix u bisikubáa yéetel u baatsil, bey xan yéetel u yéet kaajal. Ba'ax ku kaxanta'ale' ka síijik u na'at uti'al u meyaj, uti'al u kaláantikubáa, uti'al u yaabiltikubáa yéetel u k'ajóoltik ya'ab ba'axo'ob, ti'al beyo' u beetik jejeláas meyajilo'ob, u jeel beetik wa ba'ax, patjo'oltik wa u túumbenkunsik wa chéen u ma'alobkunsik wa ba'ax. Juntúul maaya wíinike' ku líik'il yéetel u tuukulil u yutsil le síijnala', ku kanik u k'ajóoltej, u kaláantej, u chíimpoltej tumen leti' ts'áaik u páajtalil u kuxtal, u janal, u yoksaj óoltik u pixan yéetel u yaabiltik u ch'i'ibal. Maaya kaaje' uts u bin u tsolik u nu'uk kuxtal, ku jelbesik le bix u k'a'abéettale', le o'olal bix wíinik, ba'ax k'a'abéet ti' uti'al u bisikubáa ma'alob yéetel u yéet kaajale' ku kanik ichil u yotoch yéetel tu kaajal. Máax jo'olbesik le ka'ansajil ich naja' juntúul na'tsil, tumen tu k'ab p'ata'an u li'isik u paal, u tséentej yéetel u ka'ansik ba'axo'ob u k'a'abéet u kanik. Juntúul xiibe' ku bisa'al ich kool, ku beetik ba'ax ku beetik u yuum. Mejen ch'úupale' ku ka'ansa'al ba'ax ku beetik u na' tu yotoch, míis, pak'ach, p'o', chak janal yéetel uláak' meyajilo'ob. Ichil le tuukulo'ob je'ela' ku chíikpajal bix u yúuchul ka'ansaj ka'ach úuchil ichil u kajnáalilo'ob maaya kaaj. U yáaxe' u kaambal wíinike' keet u bin yéetel bix u túumbental u nu'ukulo'ob meyaj yéetel bix u yoksaj óoltik k'uj. U láak'e' ku yúuchpajal ikil u yilik máak bix u beeta'al jump'éel ba'al, ku beetik xan bey suuk u yúuchul ichil tuláakal u ch'i'ibal maaya wíinik. Bey xan tuláakal ba'ax unaj u kanike', u muuk' yéetel u tuukul, yaan ba'ax u yila'al yéetel u meyjul kool, bey xan u meyjul jump'éel naj. U láak' yaan u jela'anil u kaambal yéetel u ka'ansa'al juntúul ko'olel ti' juntúul xiib. U láak' ka'ach úuchile' na'an najilo'ob xook, ba'ale' yo'olal ba'axo'ob tu p'ataj maaya wíiniko'ob yéetel u kaajalo'obe' ku ye'esik to'on yaan bix suukchajik u yúuchul u ka'ansa'al ichil u miatsil. Beya' ku páajtal u ya'ala'ale' ma' jets'a'an tumen jump'éel a'almajt'aan wa mojt'aani', na'an bix jets'a'anil wa e'esik jach bey unajo', chéen ku yúuchul yéetel ba'ax k'a'abéet u béeychajal ti'al u yantal chéen uts. Tuláakal máax u yojel u jela'anil bix u yúuchul ba'alo'ob, ku ch'a'ik ba'ax ku tukultik ma'alob, ku chíimpoltik ba'ax uts tu yich, ku jets'ik u tuukul, ba'ale' u yojel tuláakal ba'ax ku taal tu k'iine' yaan ba'ax u yil yéetel bix u kaláantikubáa wa u kaláantik ba'ax u síijnal. U nojba'alile' tumen ku chíikpajal u jela'anil u ka'ansa'al xiib ti' ko'olel, jach ku ts'aatáanta'al u ka'ansa'al u ch'a'ob su'utal ti' u wíinklilo'ob ti'al ma' u yoksikubáajo'ob yéetel u láak' máaxo'ob je'el bix xiibe' bey ko'olel. U yutsil wíinik yéetel u jela'anil bix u yúuchul kaambal ich naje', leti'e' ku chíikpajal bix yanil wíinik le kéen nojochchajak. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani', jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.